أوه يا عمو، كيف حالك؟ كيف حالك يا حبيبي؟ صايم ولا مفطر؟ تفضل يا قلبي. مفطر ولا صايم؟ صحة وعافية. شطور انت. العافية يا عمو، كيف حالك؟ ايش اخبارك يا حبيبي؟ الله يعطيك العافية. تفضل. صحة وعافية. كيف حالك حبيبي؟ صايم ولا مفطر؟ طب يلا، هي جبنا لك احلى فطور معانا. تفضل. العافية حلوة. كيف حالك؟ ايش الحلاوة هذه؟ صايمة ولا مفطرة؟ صحة وعافية. جدع. تعال يا عمو، العافية. كيف حالك؟ شاطر. اضحك. العافية حلو. كيف حالك؟ ايش اخبارك؟ رمضان كريم، كل عام وانت بخير. صايم ولا مفطر؟ صايم؟ طب تفضل، هذا عشان تفطر. هاي رز. كيف حالك؟ صايم ولا مفطر؟ صايم؟ يسعد لي قلبه ما أغلاه. يلا تفضل، هدول عشان انت تفطر. كيف حالك؟ كل عام وانت بخير. رمضان كريم. العافية يا عمو. كيف حالك؟ كل عام وانت بخير. وين يا عمو؟ كيف حالك؟ ايش اخبارك يا حلوة؟ تفضل. صحة وعافية. يلا نعمل لعمو باي. طيب يلا. كيف حالك؟ صايم ولا مفطر؟ اسكت. ايه؟ مبسوط. كيف حالك؟ تفضل. مبسوطة؟ صايمة ولا مفطرة؟ يسعد لي قلبها ما أغلاه.